Waama diggoona beetote shuchchetino televizhiine dabbechina'ot and gooro beda haanena'on yecha giddeton haanena'on giddiyoona ittoshina tookkiya gemmota Saamu'eel Qoccitaane. Gurmaashena'on gallaame shuuriyoona shiime yesho uumiyona ikkonoomin diciyoona kotet bilxiginne kaatton xiishiyoch gaaccemmo tunoon Kaf guude hille qeejechinona gamiye yaabe wulleno doono Demmellaash Nigus gettitone. Agete daqqoona hiya ikkinne kaallich, noo showe daqqoona hiinne kaallich, woraafe daqqoona uttam keejjinne kaallich baare beet gabe ciihe deco gurmaashena'on daggit gabe ciihe wuushiye shuuno yaachi gallaame shuuriyoon qeciihe immi yaabe qaaroona guude qeejje gabe ciihe kuxo moosho beqqim kuxina'ona tookki yaatiyoon geddite Beeteliheem immirich daakke sheqqobete. Xoobosh dane qechche yibaato geddit Kaf guude hille qeejjechinona gamiye yaabe wulleno doono Demmellaash Nigusi biriitocha, gurmaashena'o yaachi showe kereemmina'o tunetoyich showe shunnechona shuuno hallecho eboomono gallaame shuurechina'o tuno boono aane quyehe itone. Doono Demmellaash daakkona showechona kitaamite diggittino quyeemmoch gibene niheena'ona qoodiyesh kuxina'ochi heeno oogeto tuno tiijjitone. Kaf guude genno nallefo gurmaashena'ona ibaare mooshe yaabe wulleno genne Ma'aaza Hayilamaariyam boo qoodona gurmaashena'ochi kupphe shuune qoco aafchoye and gallaamo tunon biriitone. Ebi aaf beeti shuunochi no kot gaata and gaawayi beet moone no qoppa beeto. And gutte keejje natoy aaf beet gurmaashena'ona hanach no shagget mooyoch no beet gurmaashen no ciinne mona Tophiya no mona gaawoto ne geto akkeyon. Tuneban wotta balle kishoon gurmaashe shuuriyo ci'i no shagg beddem shawe biqaata betinnoch guudo biqaati betinno shaggite geto akkaachon. Gin and wotta inde gaawe shuuno bi shuunemo tunon bekke bet mo beete, aaf shuuno qaati bare xaa'och hammi beet gurmaasho beet hinnoche and wotta bishonno showoch beet wodde gaannena'o, wodde showeena'o beetete, wodde ashi gaanno beete, eb gaanna'on gaache bi qello qeejju akkim gurmaasho halloch guudoona bedda tuuneta shuune beet shuunena'o beetete getone, boonosh qellona koce i bare bare shuunena'o boono shuune beetinnena'o beetete tune baan gin ando tune gaata, ebi shuune beet gurmaashena'o beeto tunon, ebi gaawe shuuriye gurmaashena'o beeto tunon mom, wotta bare shappe shalligo yechiti gurmaashena'o beetete, ceenona wotta beeran bagub beshun, nukishushone sheresh koce be, shuune be kupphe no hammem katone beeto. Kaf guude qeejje koore kechi shuuriyoona gabe ciihe shuune kuchi guuphe ibaarech doono Taaddele Terrefi gurmaashena'ochi shuuriyo tatemmoch shiitina'ochi heeno oogeto tunon gettitone. Indi shiijjeroon duubete getoch no hamoye aaf, shiijjeroo doyaache getoch no hamoye aaf, taatooma ge no kisho kichoye aaf, shiichoona shiijjeroochi indeena'o, niheena'o. Ane no shiijjeroon aabchane no beeto, aabchan no yecha beeto? And amoch bon sheechi beeto? No bulle onne yesha'ana, kechi asheena'o kupphe geti gaata, giyo kupphe geti gaata, aro beet, iggoch beet gatto kupphe geti gaata, dubbiyo kupphe geti gaata, katamo kupphe geti gaata, guudo kupphe geti gaata, no showe tiqqi beeyem shiijjero gaawe aafecho tune bi beekkemmo. Ebich qodoch shiijjero tabshooni hanach kaariyache, mane ane shiitina'o tabshoon kaarayona, tabshoon dhoobbayona, tabsho ebin biyalla amalla kaarete, amalla ke'ichetana geto qajjichina, hakkeet gommona ariye hinnoona. Giide hinno tuniyan ommon ariye hinnoona beet kaatena'on kaate ina booye be, bi aabchi doyi bi kechemmo gaata. Aabchi getena bare bushiishena'o kaama kechito gaata. Aaf aaf besheto no kitaamitoche kechit asheena'o woddena beetete. Doyi kechitina'o woddeena'o shuune gaanne beetina'o beetete. Woddeena'o shuune shadde beetina'o beetete. Ebi asheena'ochi temsalito bi tunemmoch boono no shishon aabchi no yecha beetona i be shalligoch kechi asheena'o kupphi ina boono shuunemmo gaata gaawiye. Taato waan kisho kicho ikke tuniyan ommon no taaton takkaye. Aabchi no bushiishon dichiyone, taatoona wotta hin bushiishena'o aabchi tookki yeshe dicon tookki dichiyonena i beet mooyoch yeshe shuunon kechi asheena'o kupphi immo gaata gondiyache. Ebi ane shiijjero duubiyachemmoch kechi asheena'ochi wullittino ooget gaminone. Eb xooboch Kaf guude taate shuune yaabechina'on daakka barbare kuxina'o daneteete. Shaahe haanona, animon xepho tuniyoona maachena'o toommoch shaggi beet miixon kettiyoch ubbiyona biiqo dewullittinon kechemmoch Kaf guude genno, nallefena'o, gurmaashena'ona ibaariye mooshe yaabo shalgichite. Yaabo aagate tiqqe anime miixe decon gennina'och miixiyo taachone, cikka qayache mi yaabe qaarona guude daqqona Bongi katemocha baarite, daakke sheqqobete. Hagor agate xiqqe anime miixe deco gennina'och miixiyo taachone, cikka qayache mi shimbona agate daqqona 33nne kaallich, Tophiye daqqona 19nne kaallich ebommono woraafe daqqona keejjinne kaallich baariyetommoch danehe. Eb deco Kaf guudocho ubbe dubbiyena'ona katame qeejjena'och shash kebara shirtoche kotti baarebe biyago archehe. Guude daqqona gennena'och miixiyo taachone, cikka qayache mi shimbona guude genno nallefena'o gurmaashena'ona ibaare mooshe yaaboch digenechi xoobon qannayona qeeci hinnona baarehechite. Eb shafiroch dane qeche yibaaton geddit Kaf guude genno nallefena'o gurmaashena'ona ibaare mooshe yaabe wulleno genne Ma'aaza Hayilamaariyami hagor nacce rivaane woye anime miixe dec inde gabon birichi besheti natina'och eb deco dewit daachon xiishitone. Maachena'o toomo shaggi beet miixo taachone, cikkaache i beet yaabe qaaronane bi yooge beeto. Ebi yooge biimmona wotta ebi habba cikkiti igata oogoch waata tuniyan betena miixo shaggi beet asheena'on ciinna beno cikkaachon, miixo bi shagaacha mocho tookki gogoona wushiyehone, halla habsiresh wushi boona i beeti mooyon gamini shallige yechiyoch getanane baaro baare beeto. Shuune qoodechina'o beetete shaayocha poolisoona fitina woyim iberciini no yaabet kuxina'oona nalle beeroona tune gaata bulla kiciya no yesha no shuuna beetino beete getone. Genna toomoch wodde mooyina shagga akkete biyaafo tune gaata boono kechi ashoona shaggi beet mooyina'o beete qelli shalligoona tune irtoona tune ba shuune kexocho beddaha hakkaachine i beet shallige shappoona bedda shaggi beeti irtena'ono beddaha wodde ginzaabe imoona shallige shadde imoona bedda shaddeebe waati mooyone beeto. Ebi mooshe toommooch no yibbaatit shafire qoodiyechina'o mit qoytoona decoon aafichoo beshitinoona koonjoo immaa shalligee hechitootunoon gettiichi gattoona bekke beeti irteena'on tiijjiteete. Tashigo Asmarech Hayile gettehe, Kafi guudooch genni federeeshine yaabechi taane. Ha goorichon bariyaa no ciinneto gaawe gallame hinnoona no ciinneto amone get gaatena hin miidiyooch bekke beet gond gonde mooyina'o beeteete, no macce qocoone degaaneena'o, bushiisheena'o toommo shaggii beetina'o, genneena'o toommo shaggii beet irteena'o miixeena'on niheena'o, maneena'o, no bushiisheena'o ciinne qajjayeeba boono shakkiyaabe immoni xephoo tuniyoona baaroono baaraa beeton wochoono beshiyaa beeton. Tashigo Nasreddin Ali gettehe, Kafi guude gennoona allafoo gurmaashoona ibaari mooshe korikitoch gurmaasheena'ochi shuune ibaarecho taane. Bi aaf bi baare beet hinnooche wodde danet daacheena'o beeteete getone. Amooch maache maache no olla no shoye no showooch beet ashino hadde daggooche qatoye beshon yechit noone getona acha ikke kisho yechit noone gete, eboshin illa boonash toommooch shaggi beet hayibooche boonashin wushanoo boonashin heetiyano ikonomi daggooch giireesh boono heenon boono kaachemooch bechanoon shaddoo deebemi noone geto hakkiyaache getone. No maac no mulli beshiireesh ebo mooyinoon irtoon bo mulli beshiireesh boonashin heetiya beddoone getone, boonash toommooch shaggi beet miixoon wushiya beddoone getone ebichin noona ebshuura rugi beetone. Tashigo Aynaddam Abebe gettehe. Ta waato genni diddaare kocooche ne maadhooch bekke boono yagit qoodooch yeshe waat mooyo andi bedda hana illa shuune wodde shuunoona, wodde kocoona genni uume guuphon kocoona, genni diddaaroon genni federeeshinoon kocoona danet wodde daacheena'o beeto tunetaanoona andoona tunega beteley genni toommo shaggi beet hayiboon ciinnimona ooge toommon tat bede wodde mooyina'o beeteete. Ebo shiche ikkolla anime miixo anime miixo noommona wotta genneena'on gommoochino tuneba kexoochino tuneba giidoona mecho, ebilla gonde hayiboone, gonde hayiboone. Gennoona doonjoona icoona kullaaroona tune iboono beemo qaawiyaache, ebin illa aalleyo qaawihe. Yaabe wulleeno maacheena'o toommooch kaamoono tunebam guudoona shaggi beet irtoon kettiyooch ubbiyoona bi qoode wullittinoon kechemmooch shalligichiitone. Hini maacheena'on, nalleefeena'o toommo shaggi beet miixoon kettiyooch hakke gaata aalliyooch, hakke waqay gaata wotta andi beeton kettiyooch no shuunemo amone goge iyeshe shuune toommooch geto goge iyeshe ina fiti fooremo gette beto beete. Ebi fooremoon kuphireesh guude daqqoona, dubbiye daqqoona, xugge daqqoona neecho qaawi neexe, bi aafo neexiton gin nirena bo beeti qoodooch gogoona yibbaatooch ebommo mooyina'on shuunono ana qaabit boodu qoodooch ina nalle kexoona ibar ciinni kuxoona ubbiyoona desh beet genneena'o toommo shaggi beet miixoon kettiyooch woy aalliyooch, hakke gaata aalliyooch gogoona shuuno qaawi beet mota ambete. Ebi shafirooch gatte yaabechina'ona qoppechina'on ebommono mooshon beqqim kuxina'on daneteete. Kafi guudooch hagoori qaawe bobbe umiyoona 3000 hektaare budoye dambe damba tunem showooch teephon umiyooch yamoon kicha shuune beeto tunoon Kafi guude goyo kitaamite quyoona ibaariye shuune yaabo ariichiite. Qaawe bobbe teephe umiye shuune kottiye shafiro Gimbe dubbiyooch Hamaan xuggoocha gaawaateete. Belaachew Belayich daakke sheqqo beete. Kottiye xaa'ooch daneyi yibbaatoon geddit Kafi guude taate hille ceekkech doono Taakkele Taammiru bo yibbaatoona Bilxiginne paarti showon yaabon bi kottit goorooche wotte goye gattoona gaamini shuuneena'o shuunebe boono womon biriitone. Woyim Bilxiginne paartina yaabe beet noo taato ebiyaaf goyoone, gaamichi goye getana noo yaa goochechina'o gaamnoona shuunebe boono womon phire i ciinnite. Ebin ciinnichi inoche አንድ በተለመደ መንገድ ማለት ነው። Aree gommona shuunon shuunebe hamo noo irton bishaache, gaawchi deggi inoche shuunon shuune i hamo qaawihe. No yaabecho wotta gaawchi arii inoche shuunebe shuunon kuphi inoche deggi hamo qaawihe ii beet moona ariichiyon dego tuniyoona ikki ikke andire mooyon wotta gibrinnoona deggi i shuunon gaawchi deggi hamona wodde shuunon shuunebe waate. Ebiiche tiijji inoche initiative getana Lemaat Turufaato ii beet moo beete, baakke shiijjoona tuneba, eechi shiijjoon tuneba, bare bare degoona tunii inoche gaawchi yeshana shuuno shuunebe getana shuuno shuunebe bi waat moo beete. Goyoono tune geti gaatana, yooyo no shuunaabe shuuneena'o beeteete. Yooyoye maach amooch qaawon shuuniyaachone? Yooyo no hamma shuunaa beeto amone, amiyoona degiyaane no shuunaa beeto. Amiyoye maach aaco beete. Aacon deggi inoche no maasos no dewa geti gaatana, arooch wotta gaawchi yaabecho bi deggi geti gaatana, gabaro bi yechit shuunon wotta kuphi bi yechemon no degga geti gaatana, shuunon daammi inoche tooco hakkeehe, gaawe gijjo deewo hakkeehe. Kafi guude goyo kitaamite quyoona ibaariye shuune yaabe wulleeno doono Gaawo Abba Mac bo godoona guudooch 3000 hektaare showon qaawe teephoona umiyooch yamo yesha shuune beeto tunono tiijjito. Kinne guudooch 250 hektaaro herecheete, arooba wotta danet yeyittino 28 ne ikke hektaarooche, guttinnooba 1205 herecheete, arooba danet yeyittino ikke hektaarooche 35 ne, keejjinne daqqooba 1405 hektaaro shakkeete Arooba daggitate daacho shaasha guttoone getone. Keejje guudono dades daachena'o bin bonsha hemmona. Hin awuddinne guudoona guude daqqoona keejje hume hektaaron no guudo beeti ara gutte dubbiyeena'o daggooche gutte dubbiyoo maach gutto geeshina saylem no maach ashire dubbiyeena'o kayeteete. Ebo monona gutte katame qeejjo boongina awuraaddinan geddeena ara gutte no gude daqoppeeti, qeejje qoppeena'o, keejjumo gaawatemmone getteto ne getone. Ebich, ebi qiiccoona shalligeena'on yeshoona wond ogeti doonoti bibirti ijji beetomun doyi be waaton yarimme daggooch xaa'eete woy mashaameete, daachoo bekke be waate, shuune yawe na'ono tachaa beena waati qoodooch, and yarimmeti ikko tuneete geton. Gimbi dubbiyen degejech doono tibi burasef bo qodoona, dubbiyo tato kotiti gaboon tooco shakkiyooch shuune beete getona, ebiche qaawe teppe toommooch bi gedditi konjoona, dubbi daqqoona 506 hektaaron umiyooch shuune kottono biriitone. Aannooba gochechi budooch shuunetone, hadiro shuunetone, ebich natooche natooch goye gabit no daakkite, maaye itno daakkitone getone. Andini hinno beeti gochi budoocheena, aannooba ikke hektaarooche 30 kumtaalone bi daneto. 30 kumtaalo daneto ikke hektaarooche. Ebin wotta no dubbiyoona no average woy reesho no kichimmona, 23 tepo 5 kumtaalo ikke hektaarooche daneete getone. Ebi andi aannoobiye wotta hadur aabichire shee yeeyo no daakkemmoy beeti mon ciinnimmona aannoobiye shappeno hame noone beetono ciinnetonone. Ikkinoocha shappo tuneto, beteley showeechi aside showen one. Aside showoon nooroona akkamo qaawihe. Ebich andi naro, andi bitti ciinni beeto, nooroona akkameti showoone, akkamiton one test. ተደርጎ ታክሟል ማለት ነው። Kitamtooch beeti gochi qeechina'o boono immit qoytoona. Qaabe teppe umiyooch boono giiti gooroche kotti yeeyoona yetnon daakki beemon biriichi. Haa gooro gaabe daachon boono quyoono biriitete. Keejinne gooron ikke hektaaron ta gocheto, ikke hektaaro ta gochemmona. Aafi wonne baahiloonan ta gocheto, aro gattoona goche anoche. Ikke hektaaron goche ana giishe begetka ara uchoche 20 kuntaale damban taraneto. Ebe aafa monare anone ninna awuddinne natone andin maaso taachone ta bese bochon beqa. Tirfe saaton wa anoche ta bese bo degga. Hinna awuddinne natone majamara no goyooba ikke gutte angene no gocheto. Damboona goche anoche bia gutto mara uchoochi ya gutte kuntaale te bo hektaarooche kicha anoche damboona wodde gaacho gaacha anoche. Woddiya organe. Ami iritoona ba giishechoone. Aannooba 18 kuntaale te bo danet. Dubbiye goyo kitamte quyoona ibaare shuune koregecho hulleno doono Selemon Mangash bo qodoona. Qaabe teppe shuuno daachecho bi tunemmooch dubbiyooch beeti gochi qeechina'o kuphi shuuno qaawimo tunoono tijjitone. Qaabe teppooch tunemmi aachi gaannoone. Ebooshin gabooch gedoona 506 hektaaro yeddan be showon umi monooniya yamo echetonone. Arooche and beeti daqqoona giishechon. Amichirihoona maashine gijooch weyna traktere gijooch no iritetaana. Yixana ucho tepo shimitto shabaatto 75 hektaarooch beddaha ikkine goyo beddetonone. Ebiyeno wotta are daggooche trakteroona 75 hektaaro yeddan boon umitonone echoni gattoona no umiti kaattone beeto. Echeti hameenoon ciichooch and hin shabaattooch no qoppecho no tuneba. Desh beeti yaabechi noon eebaariyoona qiice gedooch weyna shuura rikke toommooche no beeto. Kaf guude doojechina'och diiddaaro qanna'et harchiyo dooye xurittine toommooch bekke beet aahoon kettiyooch bi qoode henon kechemmone getoona qoodiyech kuxina'o biriiteete. Boono daammit harchiyoon bareena'och qoodoona iritoon kettiyooch shuunemmina'o tunoono gettiteete. Daqdaqqoona beeti kuxina'o ebi gaboo kaamemmooch boono qoode wullittinon kechemmocho echeteete. Fitsum Teshomich daakeshekko beete. Besheti gutte hamada beeqemmina'och Boonga katamoocha guude doojechina'och diiddaaro ubbe kocooche kaacheti kuxina'och barbare shimbeena'o toommooch harchiyechina'och harchiyoon immi bebiyakon qiho no shakkiho arche. Ebi harchiyoon qoodiyooch waati kuxina'o boono danet digenoona emiroona echet harchiyo doye gattoona bekke beet iriteena'on biishooch bi qoode henon kechemmone getoona qoytono immiteete. Qoppooch no gumoy aaf doyechoochi korcooch, dojechoochi yaabooch, doye silebesooch, doye shafirooch kotati quye beeti teppeena'o beeteete. Ara teppeena'one phiro keta, phirooch kechi beetina'o. Ebara teppeena'o doyecho ebi doyoon bi doyi ciichitoy gub ebin, ebin, ebin de'o bi qaawihe gatana bi ariye iiqqo, digene iiqqo, are hillooch shuuna bekkiye iiqqo, shuuna bi bekkiton wotta bi qelle toommooch bire wit shaddeyo. Amo shaahi beete i beeti istandarde no quya ina, phire qannaye imo kime raggooch beeti doye imi hinno, dojechina waan aaho beete gato. Ebi aafe bom harchiyo imoona diiddaaro woddiqqe bekkiyaache. And hini diiddaaro wodda gaaco immemmi harchiyeena'o nooch immitone. Dojjachina'o siipidin boono qannayi gaata. Kuchi daggooch boono shuuna beeti shuunee na'on shuune toommo boono heechi gaata, aroon wotta boonoshi dabbi gaata, doyechina'o abooch bedo hakkiyeete. Gaawe daachoon ebiich dano hakkiyoone. Ii beeton qanniqqina gabinoona nooch boono miiti qoodooch. Ebin wotta daammiqqina deshi kindiyooch and diddaaro bi aaqimoona bi hammemmo beete. Supervisor noon keriq waati supervisoroo taan tokki waato beete. Aroona daamireesh bi desh harichiyoon bi immemmi hinnoo beete. Kuna boono waata'och boono wottemmona kaametinnona boono daneeti ariyoon bareena'och qoodooch hunemmina'o tunoon getona. Mooshoo ciinnim kuxina'o gabo kaamemmoch boono waane quyemmon kechemmocho echeetete. Xurtino dojjech wuroon quyona bawataache. Dojjechon beechochi Kaf guude dojjech diddaaro qannayono gallatahon. Ebomon desh no kindimmona, hini harichiyo yaaganon bekkach ciinnimme dojjechina'on aabich kinde he beeton, taan tokki waati, waach kateemm qejje dojjech diddaaro beete, doyee kooree kechi no wottammona, doyee kooree kechi yaabechina'o beetete, xooboon qannayoocha beeti moon boonoshi daammo gaata, noona shiichee qanno gadda'a, waati dojjechi diddaaroon tokki, ebarichina'on deshi no kindimmo gaata ii beeti wochoone. Deshi no kindimmona doyee kechi wullee na'och, supervisoree na'och gabinoona, doyee kexoon deggi beeti managementee na'och gabinoona, harichiyoon immemm noone beeti shalligoo taab beete. Boonosh wotta daamiresh deshi kilaastero beddaa hin aabechemmina'one beeti gaboo taab beete. Ebich and ta damaatooman wullittinoona, ta wullittinon keyo taachi giddeeto beete. Ta wullittinon ta kechemma bichi yeshane. Hin harichiyon, hin dojjechi diddaaro qanna'itoomon qanna'iqqina bo deshi beshiyo ta qaawihe ii beeti shalligoo taachi beete. Ebo ta oogichi gallati imbona. Ebi kocoon wotta daqiraqqoona beeti kuxinaro gaawuchi ikoci ikuphi ihami gaata ibere kaattoona daachech doyechon daachech doyon koberiyo hakkiyoon ebiyo wotta desh beddaa hin harichiyo kuphe hammemmoch kuphe dego qaawihe ii beeti mooyon kotiyaachaana, andebiye beshon, ebiye beshon hin diddaaro kuphe hammemmoch doyee yaabo tune gaata bi dego bi ga'ooch tuneresh ibero getimmomon and dojjechi diddaare guudooch doyee yaaboochee waati ariyechina'o beetete. Ebi gaawe mooyone. Ebiye beshoona wotta kuxi kuxoona beeti yungirooch beeti yaabe daqqoona beeti na'o waa ii qoode ii hammi gaata and wotta desh beeti hin harichiyo hami desh toociyemmoch daachecho bi tunemmoch kuphe dabbo gi gaata gaawe daacho koberiyemmo noone ii beeti mooyone. Kaf guude doyee yaabo bi qoodona diddaarona ibaariyoona desh beddaa kindaa dabbo giyemmo tunon guude doyee yaabe doyaa dojjoona piree qoppe shuune yungire ibaarichino doono Bezzabih Gabramikael digenisoone. Oshand kindireesh ebi indo tunire hallammo giddeete. Boono kindo qajjimmo gaatona hin chaabeche ebaarichona aabicheete. Wottan dojjechina'o diddaarena'o boono iqqomon alle boonoshi deshi boono bayi gaatona boono iqqomon boono shakkemmoch boono giccammoch no wocho boonoshi beshi aabeeto. Anno besho qaammamoch ubbe mooyo gallamona wocho dano hakke, dano qayo hakke. Tunebani boonosho boono iqqomon boono shakkeem kaatton boono giccammosh no boonoshi wocho beshemmonone no kooree kexina'o no boonoshi daggammoch no hama dabbo dego gedammo noomi shalligoo noob beete. Bishat gutte hama dabbe qimna'och supervisor noona barbare doyee gatte qoppech nooch iccee be yagit ibaaricho bi toochon daneete. Yaachi showen yaabemmi belle yaabechina'on kichooch hanaach tiijji shuuno qaawimmo tunon hille gujjeraasheno Temesgen Xirune gettitoone. Hille gujjeraasheno bo hajje ibaare hee'oocha bo kooritoomon showe daggi qaabechina'on arichee beeti irte biich yawoon no daammemmo ibaariyoona mana manittinon no kupphiyemmi daq daqqoona beeti yaabechina'o qoodiyemmi konferenso kottiyon arichiitoone. Eboommi shuunena'on shuunoona showe bulli kaattoona gaawe daqqooch shakkiyooch hakkiyemmi yaabechina'on kichooch no gawaata beeti gawaaton kupphi dabbiyemmo noone iitoone. Ebi shuuno kaamemmocho ikkittinon gaakkem mooyina'oche wohona tookki dicooch gogoona shuuno qaawimmo tunono shalligichitoone. Rusiye pirezidaanteno Vladimir Putin Itiyophiye besheti natina'o daggooch bi koberiti dico worganimmo tunon gettoone. Pirezidaanteno aarawuchinne Rusiye investimente foreme qecheeti goorooch bo geddi yibbaatoona Afrike showena'ona Rusiye daggooch gaawe yesho beemmon biriitoone. Aagetoona aabi gime Awuroppe showena'ochi qoppechina'o phiroona boono xiishiitoomon Afrike showena'ochi dicci gommo qecheeto tunono gettiteete. Aagetoocha ikkikke showena'ochi ikonomi dico bekkiyon xooboocha tiijjiti Vladimir Putin shaahanittinona Itiyophiyen tiijjitoone. Pirezidaanteno besheti 10 natina'o daggooch 120 kisho balloochee tuneti dicoon Itiyophiye koberiitaane bo geton Fana Broadcasting Corporateoocheno daneti qiyo malletehe. Shuuchatino televizhine dabbechina'o tanaachichino qannay taaneena'o dambayitto dabbitina'on shaayete. Haaneena'on giddiyoona ittoshina tookka yagito ta Samuel Qocittaane. Baree no ade qannayena'o dabbiyemmina'one. Gallami gooro tuneba.